Daa ŋanlore: Ninkpabauŋ dapunpunn paak. Fin kaa tee tintɔɔ na? Tint a mɔŋ nan timm. A ki tiin Yennu? Ti na ŋɔɔ di ni mɔ yenni. Fin tuma, ŋaan ŋɔɔ ki tun boti. Yi tian n po, Yiisa, li tee ki a jen teen bati. Mi sent a mɔsonn. Dinna a sii be nanin yendɔuŋ ni. Yennu nba kɔɔ yensuuk, ki bunbɔnn lint tingbouŋ na awa 3, kur 9 yooe na. Jiantu diiuk chinchenn na din jaŋ sinsuuk nie ki pat siik. N Baa, a nii pantinie ki n kpient n seek. Lanjimanba saakɔɔ na nba la linba teen na, ki u pak Yennu ki yaa: Jirima be Yennu boor. Jɔɔ na set tee nipiimu-e. Arimatea jasɔɔ nba sann din yi Joosef, jiantu tituk kannu saakɔyenɔ nba din ki sak u leeb lor na, din saan miar Pontius Pailat Yiisa gbanant po, a wun pii ki sua ki jiantu daar daa ki baar. Nyik ki n chabit, ti waa ti Yomdaanɔ u gbanant paake. Ti gaari kura, ŋaan baat jiantu daar dɔkitiri na. Tama nan ninkpabauŋ gaanan leer nlee? Yiisa dapunpunn paak kuun na want ninkpabauŋ po nlee? Nanyukɔɔ na din tun be ki gaar ninkpabauŋ? Yiisa ninkpabauŋ na lebit timm nlee?